Mama, saudara dong, beta senang sekali hari kotong bisa jumpa dalam acara renungan firman Tuhan Mari Kasagar Hati. Semoga renungan-renungan bahasa Kupang bisa jadi berkat untuk bapa mama. Beta Pendeta Lini Gana Mansopu dari GMIT Kupang. Mari kotong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih banyak sekali karena kotong masih hidup dan karena Tuhan Allah kasih kotong kesempatan untuk jadi benar dengan dengar kebenaran firman Tuhan. Kotong mohon kasih kotong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya kotong mangarti dan kotong bisa lakukan Tuhan pung kehendak. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Yang Utama. Bacaan dari Yehezkiel pasal 36 ayat 22 sampe ayat 32. Nas yang jadi kotong pung pusat permenungan di Yehezkiel pasal 36 ayat 26. Dia pung bunyi, "Kamu akan Kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batinmu. Dan Aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras dan Kuberikan kepadamu hati yang taat." Bapa mama saudara dong, ada judul lagu Jaga Hati. Dia pung lirik kalo beta terjemahkan di dalam bahasa Kupang, maka dia pung bunyi begini: "Jaga itu hati, jang bikin dadolek, jaga itu hati jadi lentera idop." Ada yang pernah dengar ko? Barangkali pasti ada yang hafal. Nah, Tuhan Allah pung karya itu terlalu ajaib. Tuhan Allah su bikin baru kotong pung idop. Dan ini hari kotong baca kalo Tuhan Allah mau bikin baru terus. Dia akan kasi lengkap umat dengan apa yang umat perlu. Ini bacaan Yehezkiel kasi tunjuk karmana Tuhan Allah kasi lengkap umat deng hati yang baru dan roh yang baru ju. Bagi orang Israel, hati itu dong pung pusat idop. Maka kalau bilang Tuhan Allah kasih hati yang baru atau roh yang baru, maka itu tepat karena artinya ju seluruh idop yang baru. Tuhan Allah pung cara kasi idop baru mulai dari yang paling utama, andia hati. Tepat di bagian paling utama, bagian paling penting dari umat. Tuhan Allah kasi samua lengkap-lengkap. Maka sonde ada alasan bagi umat untuk idop terus dalam dosa yang bikin idop jadi najis dan jauh dari Tuhan Allah. Di kotong pung idop yang sekarang ni, sebagai orang Kristen, hati ju jadi bagian yang utama. Maka lagu yang ajak untuk jaga hati, Tuhan su kasi katong hati yang lengkap dan batin yang baru, idop ju baru. Maka jaga bae-bae supaya hati dan idop jang jadi dadolek. Deng hati dan batin yang baru, katong punya kesempatan untuk idop bersih ke Tuhan Allah pung mau. Deng hati dan batin yang baru, katong bisa bikin sanang Tuhan Allah pung hati. Mari katong berdoa lai. Katong berterima kasih, Tuhan Allah, karena Tuhan Allah kasih katong semua yang sempurna, hidup yang baru, hati yang baru, batin yang baru. Tuhan Allah tolong katong terus supaya katong pung hidup terus baru di hadapan Tuhan dan selalu benar di Tuhan pung mata dan katong bisa senang Tuhan pung hati. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa, amin. Nah, demikian renungan untuk katong ini hari. Saudara dong, jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasih orang lain ini video. Karena dengan begitu, katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.